Hi nai dek sung lai kong hong son in lek te po tu pa te ci ti kong ci na. Tasia tong bang hong piang ziam ci sia, a masa pi bel in tong ni. I dang tong pek lai na, ci liang. Topa Jesus suak hai dong ciang Israel minam te sung pan a pan ci ni. Tua minam te ci te sung a tasia ma pek ci tong, tua sung a tuai pek na kine te, leitung bup a tuai pek na sung a kine. Tasia lai tak in, BC 100 ci tong, Topa Jesus te ma 100 lai in, biakna thiampi, thiampu ci te sang, thiampu ci te a ho tu in, thiampi pa ho tu in, thiampi te a ho tu in upa pi koi ci. Tasia sia tuai biakna i kong ci, a min sia i kong ci maw. Tua ciang in tua thiampi te a ho tu in upa pi koi a, ciang in Hanes ci khong, Serapis te, Isis ci tuai biak ki a na sung a thiampu a ho tu te sia upa te ki ci. Tasia sung a i kong ci sia le, kong a sung i kong ci min zang lai, a ho tu ci sia maw, thiampi, thiampu, ho tu ci sia, din mun, tuai biakna sung a. Tua ciang in tuai biakna pan bang biakna hong piang kik ziam ci le, Jews te biakna. Jews biakna sung a Hazar ci te sau tang zang, ki zang ci. Sau tang zang, Hazar ci min pia. Jews te in amate synagogue sung a hizong, temple sung a hizong, a sep tu ting teu teu masa, tua Hazar ci, upa te na sang sa zak tang zang ci zong na hi. Ciang le tua sung a i en le tua sung a ki zang a, Laisiangtho lui sung zong, tua sung ke ki le liang na, Laisiang lui sung a Moses in a minam te lam kui a om lai tak in, a sungpa Jericho, Jethro in bang ci ziam ci ciang, thu nam te tong khong a, thu ke ciang te sia ama in vai ke, man van te khang te, khat bek in i mi te za ta vawt zo tu ziam ci ciang. 100 uk tu, 10 uk tu, 10 uk tu ci in koi tu Tasia pan te pan ci sia. Deacons te tasia pan a hi ci. Hi in a tuai biakna pan in khang to, Jews te khang to, Jews biakna. Tua ciang in tua sung a Moses hun ciang in mi 10 uk tu, seng khong ci te po, Kawl ma inn khong ci te po, amate bang in puk sa. Tua te puk suak na, te suak na sawm le no sawm le ci pan in uk le na te. Ciang in Jews te biakna, tua ciang kua khong pa ziam ci le, Greek te biakna. Greek te sia tasia sung lai na, lai le te le sa, son na nei sa na, tang tong pe le na, i minthang mama Aristotle te khong, Socrates te khong, khong i son na sia tasia mipil te, masa pi bel in Jews te, Greek te tong pan hong piang. Hi in Greek te in Laisiangtho hun ciang. Tapidaw hong khang to ta te Laisiangtho hun ciang in Euphrates te ki ngo pu te ki koi. Tua Euphrates te sia koi ki koi te le, Luka lian lo kun na te. Hi in pawlpi sung a pu tu ci in, Greek te na sung a tasia ki mu te. Hi in i Laisiangtho ma zong in amate tua Euphrates te tu sia hong son, hong a ci ci sawltak in, Luka lian lo kun na. Tua ciang in sawltak hong ci ta, Topa Jesus van tung a ka zawk ciang in sawltak hong ci. Tasia sia amate ci ma, kum 150 ciang dong khong, tua ciang dong sia po su, hong ki ci in, sawltak sia hong. Tasia sung a nungzui te 12, 11, khat om nawn lo bel a. Matthias hong ki hel a, 12 te na. Amate a ho tu a, tasia sung a tua mi sali, sawltak te in teal. Amate 12 lawk te, mi sali tawm teal. Hi in ama 12 sia thiampi dinmun a ding a. Ciang in a dang a ho tu nei sawm sali ki teal. Pawlpi upa masa bel ki teal sia sali. Sali hi na. Yangon sia pawlpi te bang pawlpi ma sali bel ka. Ki phut tung lai pawlpi pa tiang kung ki lai. Pawlpi upa sia ma teal tu sali zong ki zong maw li me kung min ki ong a li lam tan maw sali ka nei ki pan. Tua bang ma. Sawltak hun sung a pawlpi masa pi bel sia sali, sawltak in teal. Sawltak in teal, tasia sung a tan tung sia, tua tak i lam sia Stephen role ci, i ci tu mang lam, Stephen role, Paul i tha luk masa pi bel sia maw, Paul bang te maw lai. Stephen role, Stephen sia thu tak, pawlpi upa masa pi bel te i ci sia. Ciang in tasia sung a Sawltak lian 3 na, no, 6 na, nang kiam ki teal na bo ta. Ciang in tasia lai tak, Sawltak lai at sia Luke hi le maw, Luka, Doctor Luka hi na. Upa ci in tuat ngawl lai ha. AD 150 pan ki pan sia, pawlpi sung a maw pu tu upa ci ki koi ci. Tasia zui a, za thum le sawm nga kum ciang a Constantine kumpipa, kumpi ngam sung a om lai tak hi na, kumpi sia Constantine tua ciang in, Cyrus in tua Judah minam te mong kiam a suk te sak kik ci. Ini sia sung sia Constantine hun sung la. Ini sia sung ah pawlpi sung ah ngual a uk tu ci nu pas e ki ko hi. Ini sia sung ah Constantine te pi lo i. Ini ma na pawlpi sung ah kiam tu ne sa hi na te a. Tasia dong ama apostolic, tua sia ma vi kum 300 zawk ciang kiam. Ciang ne ta bi do pawlpi te tua ta i dinmun sia sung ah, so ta din lung no sali ta sawm, kua le sawm ne sung ah, Lai Thiangtho thak sung ah, Greek te, diakonio, diakonis, diakonio ci seam tu a hu tu ci na. Diakono a ci ciang, diakonio ci ciang, dai le ma ban, ko le ma, hu tu seam tu ci na. Tasia sung ah seam tu hu tu ci, Lai Thiangtho sung ah kammal 35 vei ki zang hi ci, tasia verb hi, ki son sia tu verb hi. Te na, ka bel te na, tua diakonio sung ah seam ci tasia, diakonos ci, diakonos sia Paul in upa ci na yo, ingai sia, sia ne sia ki, tasia seam te ki ci kammal sia, upa te, deacons ci na, seam te sia, naseam, ciang na minister ci na, 30 vei New Testament sung ah ki zang hi. Ciang deacons ci na tua sung pan na, diakonos pan na deacons hong teng tua. Upa te a ki sa, ki hai na, lampuina, ki hel a ki hang, thunei, power le, min nei, prominence ci na hi ngawl hi. Tuai ta pawlpi sung, koi sung, koi sung hi nung, tua sia seam ciang na, thu lo bel je sa, thunei nopna le min nei nopna le, thunei nopna. Tasia sia, ya ta na, koi sung, koi sung zong kong sia, pawlpi sung, pawl khat sia lampui uh, a hiam, thunei nopna hang kong na lampui uh. Pawl khat sia lampui nuam, hiam na, thunei ne sia de tuan o. Ti tu sia dinmun tu te ni, pawlpi sung ya ta na sia. Ti bek ta bo mun tam bo. Thunei nuam na bek ta ne cha men seam nuam ko mo. Thunei, ama bang ma sa. Pawl khat la seam ma ling, seam ma ling, seam pi ling seam. A ya, dinmun la bo si tu bo. Tua sia pawlpi sung, ya ta na, tam bo. Na ti sia mong ma, di ku sia kipat kin ai ta ma na, power le prominence le, ni ya la, lamna le thunei lamna mo. Na ti sia, pawl khat sia, tua ta, i ci tua leadership ci, bang yo, i tel dan tua sia leadership. Tian nyu mo leadership. Seminar ong ci wajak te seminar vawt ma sa bang kong te ni, thu kikupna ye. Hisia sia a ci no, grassroot people ci ye. A ci a, i din hun sia tel te, te na ye. Na grassroot ci sia kammal long ma te hong pianna sia bang bang ziam ci le. Tua grassroot kammal la, hong piang pa sia American te ma. Wa le, kung a kol ho le, ama lampui sim na so ma. Pala tung ah, kol ko tung ah, pala in pau kana, anu e ciang ah. Ima pa, ci, imo kam tung ah. Pala bi sung ah pa, ma pa, so wi ne pa ci, no, ni la sia, no, ciang. Tasia tung ah i sun sia, no, a ci te no, grassroot ci te sia pa ma sa. Ti, tua ta pawlpi sung ah i dinmun sia. A po ma a lian zaw a sang, a pil zaw a cing zaw, tu nopna. Grassroot ci sia, pa cin mai, ki mu, ki bang. Te te sung ah, ki mu lap tu, tasia sung ah, ki mu la, a hu te. Na, upa te tu hu sia, tua nasep ma. I suak pai minthang sak tu te ma hi. Na, tuni upa te sia, sia te sia te ma upa te sia tu, tu bai suak minthang sak hi, lam sak ma ma len tasia. Thunei nopna, power nei nopna, ciang na, ngawl kong, lampui a ki nei na, te thunei nopna, lampui te ngawl na. I suak minthang sak me tu bek ma hi ci. Ngual a hut tu sepna, ki piakna ci Lai Thiangtho bu sung ah ki mu. Pawlpi i nasep tupi te seam upa te sia, Pathian in hong sap te. Tasia tupi mai. Ti, pawlpi upa kong a ki teal sia. Ni te cin sung ah Topa na seam. A mai seam te, Ama naseam te, tu na hut te a ni. Tom ko lang, tom ko lang. Yes. Ko lang tang so ci sia tu. Ina pawlpi pa i hi ni sia. I hi i dinmun ni sia. I man, i ka, i angtang tu kisam. Ai ang tu Jesus ma, thuneina tu. I thunei nuam sia sia le. Tasia nuam, ki angtang tang. Tasia sia pawlpi pa dinmun tu mo. Sia tu ma ko ma tu. Thunei nuam tu kong tu na. Tasia a dik. Ciang na, i ma uk san tek bek a, na seam nuam te seam pi tau, te tupi hi ci, sia sung ah, di kon sia, pawlpi i nasep tupi te seam tu upa te sia, Pathian in hong sap te, hong teal pi ngon hong sam, ning ciang bo sia thuneina, tapi lo hi pa ki pan sia, Ama nasep tu pa hong sam yo. The call ci, maw, ko na ka sap a tam tua, ka teal ko ki ci. Te sung pan, mi te, hong sam le na, ko, te na, hong teal. Tua dinmun sia sia, tu ni, Pathian in hong sap dinmun hi ci na, i thupi sim tu sia, i bel. Siang na, tua sung ah, pawlpi ki pat ciang na, deaconess te, pawlpi unu te, unu. Ke bang unu ke te, maw. Na ka be lai. Tu nung kong pu sua ma na, salam te ki lai yok tia na. Pawlpi unu koi kei kei, pawlpi unu zang tiang sap. Ni tu ma ma te hi tu ci. Tasia sia, pawlpi sia, upa kul le nga kei koi kul le nga sia pan ni sia sia. Pasal te a tam zaw na, lung jum mo lu. A yang sia sia, Lai Thiangtho sung om hi ti lai sim sia maw, dok ina sia, kum sawm kan dok nupi te pawl, zang ni ye sung ah, Lazarus pawlpi sung ah a om, na ci kong maw, te pawl nupi, maw a tam, tasia tung ting na, ki te a sa de, nupi te sia, pasal te hong sang ve, amate hong tam zaw hi, a ki te ah, pawlpi mi ki te ah, a ki sia, a ki zang deaconess ci te zong, ko han na, pa te bit ci. Ni na sia sung ah, Tuiphum te sung pan ni, nupi deacon zong ki zang to maw sia sia, Southern Baptist te hong sang, long na ma te lung lo zang ngawl. Siang sia, a zang te pawl, siang na, Methodist sung dong tui, siang na om mi il dong, siang na, EBC ci kong dong dong a zang ngawl. Te ka le, Lai Thiangtho sung ah om hi ngawl sia, ang ci sia pawl dong, pawlpi unu te. Paul in na, nupi te na, ni sia te u kap, te na kap kun dam na, inn ong bung ci sia dong, tasia sia, tasia u ki kai kong, ki pau la. Nupi te, ina ong pau ta he, ci sia te pen na, tasia sia, ci nuam na tasia lai ta, context ci dong, mai ci ni sia sia, nupi te na, pop, ang ci cia ma, he, inn sang kong nupi te, tu ne pop te bang ma, pop kan sia sia, maw pop kan ong hi to le, na te son na hi na, nupi te, numei te na, pop yu pa so, he pop ci na, ngawl. Sia dong. Siang na, Timothy masa alian 3, ano 11 pan a sung ah, nupi te ci ki sap ni. Te na, pawlpi unu ci ngawl lai, nupi te na ki sap ma. Pawlpi nupi te sia pawlpi ki pat tung sung, ki thupi sim ngawl lai ci. Hei dong ki thupi sim ngawl lai. Na, thupi sim ngawl lai, tua sung ah, a dok pha Lai Thiangtho ting sia, Philippi alian 1 a dok pha. Timothy, alian 3 ano 10, Timothy, 12 pan 13, ci bang siang maw, ta tem sia sia, nupi te dok ki sai na, pi pom, pawlpi te, upa kin bung sung ah, ki hel, nupi te pi zong pi ci sia. Siang na, pawlpi sepna, nam thum na ki khen na, i mi sia, ci sia sia, kum za khat hun lai ki na, dok pa i su ci zo, kum sawm ma pam kong, kong tho ki zo, tasia sung ah, pawlpi sung nasepna nam thum na ki khen hi. Thiampi, pi koi a. Siang na, uham te, Presbyterian te na, Presbyters ci, tasia deacon ci maw. Ci na, khen thum na ki khen hi. Pi sung ah, bishop ci ciang a, thiampi te ci a. Siang na, Presbyter te sia uham, uham din na. Pawlpi sung ah, wan ke sia sia, thupi ve ke sia, ke sia, tua te upa te, sia ke te a te. Uham sia ke te a ko no ma utu a. Deacon sia sia, ke te a, mi te, pawlpi mi te, hong teal hi sia. Siang na, deacon te biro te lele, sia sia, deacon ci sia sia, upa deacon ki pan na sia, AD, tu le sia, tu na kum sia ni wa, ya. Tul le za liat, sawm pal lu kum na, New York khua pan ki pan hi ci. Tuiphum te bin gam sia. Po kan na, i Tuiphum ki pat sia sia. John the Baptist, no, tuiphum pa pan ki pan hi kong ci om te sia do. A Tuiphum te tak tua Baptist ma ki ci sia sia. New York pan na, hi sia pan na, ki piang hi, hi sia po tong hi. Lo song a ro pa la ci tong da tong ci. Philippi alian 1 ano 1 na, Timothy masa 3:10 dong, siang 12 pan na sawm. Tua sung ah, a mai, i deacon ci na sia, upa te ci na, pawlpi upa te na sia, tam tua sia tu teng i to jeng, a thupi bel sia sia, tu nong saman sung nong kong lak song, a ti song ma na, pi na sung le, si na sung ah, upa khat tu na a kisam, tu teng sia. Hi sia sia, thupi mama na. Tasia sia, upa khat i kisam masa bel sia, tung sang ki peat na sia. Topa Pathian, Pathian na sia mi na, om, i kam na, tung sang. Pathian taw kizopna bang bang tien, Pathian taw kizopna, Godward relationship sia. Tasia sia thupi na. Tasia sung ah tu ni, i thaa dinmun sia. Christian dinmun hi na, i mo na, i thaa dinmun sia ki sit ko. Tua kong na tua sung ah bang teng ziam ci le, mimaw khat a hi hunlam ki phawk tu hi ci na, mimaw. Pathian mai ah mimaw, Pathian mai ah mimaw hi leang ci, mi thiangtho a kisa tu hi maw. Hi na, tua ma zong na, ngupna ci sia, suatakna ci sia, mawmaisakna ci a i nga ngawl lai na sia sia, mimaw kisa ngawl lai na. A maw hi hu a Topa kisam hi hu a. Tua maw hina sia ki tel, a ki telsinsen masa hi tu hi. Tua na nuntakna sung ah, mimaw in a ki tuat ngawl khat sia, Pathian in kuama thiangtho ngawl tu hi. Christ tungtawn in mawmaina kuama om thei ngawl, ci nuamna a hi ka son sia sia. Tua sia, a no in accept sia sia, ama nuntakna taw Pathian taw ki pehna sia a om kul hi. Tua ta sia sia, kei nga nuam na, tua nuntakna ki om la, i zo bil le, a teng bo kisam, kibai hi sia, nung kisam, or operating nung kisam. I nei sia ki om hi, i nei sia bang ziam, Pathian i nei sia hi sia, i ci. Tua na, tatkhiatsa i hi. Tatkhiatsa, Topa Jesus na kum za, kum tul ni val lai in hong tan zo tat hi. Tatna sia ama thisan hong tan zo. Ahihang tua tatna ci sia sia hong tat sa sia tu ni i phawk sia, tua sung ah i nungta hi. Tua tatna ci sia sia hong tatkhiatna sia sia hong tan sa hi. Tua tat ki ma pan ma a, mi theampo sia tat sa hi. Leitung mi theampo tat sa hi. Ahihang, a phawk le phawk ngawl hi. Ei tapidaw ci ciang, tua tatna sia phawk a, ok, hong tan zo ve ci tapidaw. Jesus i pawlpi sung ah a nungzui, thu um sung a nungzui ki suak. Tua sia sia tu ni a thupi mama hi. Tu ni ei sang pan, ko sang pan a hong thiang a, tui ki phum a, pawlpi sung ki hel mai mai. Bangma thin sung ki kheal ngawl ci sia. I thin sung ah tu ni Pathian taw ki pehna, tua sung ah upa te bek ngawl in, mi theampo sia sia. Thu um in a, Pathian taw. Ok, Pathian in hong tat sa hi, Jesus in thisan taw hong sil zo ci sia i phawkna phawk le, tua phawkna nei tapidaw ki om lai hi. Na sau vei lai in, Thuklai khua Badula pan ciang a, mikang te thu son kong, mi khat in sermon sung hong son ngei hi. Tua sia mikang te a holim pan hi na. A Lai Thiangtho ki kuppui uh hi. Hi na, khat sia pa tung ah tapidaw ni hi ziam ci hi. Kei hi bong, ka pa, ka suapui pa tapidaw hi. A bangbang ta bang hi ziam ci. Amate Jesus sang, kei Jesus ta ka um bua, ka sang bua ci hi. Tapidaw hi bong ci hi. Hi na tu ni tapidaw hina sia Jesus sangna. Kam bek sangna ngawl in thin sung tatak taw. Tu ni i kam sang ci ciang, tua ma feeling taw i ni lungmuang zo ngawl. Hi na lungmuang ci sia, sawl lam te kong zang bek kong maan hi. Pathian tung tu ni thinmuang tak hi. Ok, ci leang bang taw muang thei ziam ci sia na, a zia taw hi ngawl hi. Hi na, Pathian pawlpi upa kan in, Christ thisan taw hong ki tan zo hunlam sia he a, kul bek ngawl, ma le nei kul lai hi, bangma dang sang in ka hong son le son ka son. Topa Pathian in hong hesuakna hi a, hanciamna taw ki nga ngawl. Hong hesuakna ci sung, tu ni i hanciam, biakinn sim ka kai, tu ni Lai Thiangtho ka sim ngei hi a, thu ka ngen ngei te sia hang na hi ngawl, Topa hong koisak sa sia tu ni na, a man tak le na tu ni thungetna taw ama ki ap te, lawptak in ei sia, ama neisa tatak ki hi ci a, lungmuanna nei kul, ei sang pan in thinmuanna kul hi. Ei i lak sum a, ei hanciam thei ngawl. Muanna ci sia sia, Topa in mihing te hanciam thei nga zo ngawl tu kom a, ama in hong piaksawn hi. Tatna ci sia sia, tu ni i pawlpi upa te zong ngawl in pawlpi mi theampo in nei kul. Tua pawlpi upa te tavuan sia sia tua muanna a nga sia a om sia te hi a, son a ka son pi ta ki mawk ma. Nisim nuntakna i zi ta pan kipan innpam lopam theampo sung ah a om thei tu sia sia, tu ni upa te dinmun ma hi veve, i zi te pawlpi hi na. Hi tatkhiatna sia upa khat i nuntakna sung ah a tung sa thu ci hi, a tung sa thu. Hong tan hi sia, kei taw hi zo ve ci tu. Tua sia sia a tung sa, tua sia kikheal nawn ngawl a, a kong zong a pawlpi pawl hang bangma Pathian i dei pawlpi sia hi na tu. Tua sia sia, i pawlpi sia tua lungmuang a Sizang te pawlpi hi bek a, pawlpi a min sia sia a palak sak pawl hi tak le. Tu ni pawlpi sung ah om khat sim kikheal ngawl na, i pianthak tak hi le, Pathian i pawlpi ci sia, Sizang te pawlpi, ni khua tung hong om lai. Ni na minam tung a ding, Pathian thu sia. Pathian tung ah ding pawlpi hi tu a, minam tung ah ding pawlpi hi tu ma. Siam mi hi na, tuiphum hi na, e zi hi na, ci siam po. Tuni, nangma ma khat ma Pathian taw ki zop e. I zi tu nang ta tu ki bot, eima ma khat ma i te sia ni. Eima, upa si siam te bang sia tu e, a kisam da hi zi, ki sik kik. Ciang, Jesus Christ tui kiphum na bang i tui kiphum tu a. Upna taw tuang lampial na taw tui kithe ci te sang maw tui kiphum. Jesus tui kiphum te sang maw ci le. Ina sang maw ci ciang tui kithe na kong tui ang tam patang no kong te bang na. Tui kong lai hiau ci te te sia maw. Jesus kiphum na bang kiphum te. Hiau hiau tui kiphum sia sia. Jesus i nei hu na hong tat kon tui kiphum hia. Jesus i nei na tua tui kiphum hia maw. Tuni kei tui kiphum zo ciang thi zo ki ci ko. I thin sung bang ma ki lai ma bo ya na a ki mu den be. Ina tuni Topa kei hong tat ma ci sia sung ah thi khawm na, tui sung ah thi khawm a, Jesus tho kik zo ci. Tua nung ni pi na a tho kik zo Tapa taw te ci na, Philippi, Kolose sung ah ci bang ma, a tho kik zo i te sia a um pawlpi pa te i upna na po i upna na ci ciang na upna min ki cip tan te po Topa tung ma ti na doi ni le Topa na hong te ti, Topa hong ti hi hu ama i up zo na taw ama ni thin sung ah tha da na hong seam. Ciang Lai Thiangtho kammal taw Paul son khawm a, a nuntak ma Lai Thiangtho taw in ka thei tu a. Lai Thiangtho kammal sung ah hun a pe te hi. Tua sia le bel khat Lai Thiangtho sia. Tu sia na, Lai Thiangtho bang za sim zo ziam. Na i sim na tu sia sia, hun tam mama, sum pe zo ngawl ci sia. O, ka na, Lai Thiangtho sim hun zo ngawl kan. Hun nga zo ngawl ci. Ine te sia hun Pathian tu hun pe po le, ama na cing tu hun hong pia, ama hong hil ton ton a, ama kam pan ton ton. Lai Thiangtho i sia sia Pathian kammal hi a, um ngawl mi tam tu mai. Tuni i sim bale, ya ki ngawl zo mi ni le. Tua kom na, Lai Thiangtho sia i sim hamtang. A te tua ni Jesus tuni pawlpi di kon sia tu i ciang na, pawlpi pate pe ma, Lai Thiangtho i sim bale. Ama ne sia, du sung ke sia sia, bang cun bang ma tha lo ma be do maw. Lo a bi de thong thong hi le tha tu hi. Tua sia ki dei maw. Pathian na, ama tu na siam sia, ama thin sung tak pi ma ni tu na hong dei a. Tu kong na tua ama thin sung sia ni sim hong bawl bui de. Tuni na thu ngen ding deng sia na, Topa na tua ba bawl bui e ci ciang bai de ci na. Topa ma diang ning tam tu ma. Ina, tua de sia le ngap cu lan. Ama zong le hong tu Pathian aw zong za le hong va he. Tuni i Pathian aw i zak le tu sia, Lai Thiangtho hong hil ta kammal tu ma tuni. Bang za hi zong, bang sim hi zong, sia thupi hi ti. Ciang na, thungen taw hun mun ta na nei tu a, or meditation thungen tu na lampui tu hi. Pathian taw kipeh na hi, thungen na taw ki ap ton ton tu hi ci, tua sia hi. Ina, Daniel na, ni khat sung ah a thupi bel thumvei thu ngen hi ci. Jerusalem sang nga le thu ngen, Babylon pan le thong tak na pan na Jerusalem sang. Ina, kumpi pa na, kei hong bia ngawl a bia ngawl an ne sia, sang kua sung ah ki den na nei tu ci lai na ma, ngen veve le, thumvei, thumvei sia bawk an ne sim ni, zingsang ka tho ciang khatvei, an ne khatvei, nitak an ne thumvei ngen ka leo la ci. Ina, tua nung taw, tian tan khat sung ah tam zawna tua bani a. Ina, thu ngen ci sia dong, tao gong, vai po tu thong bang, sen ngen tu man, thin dap tu ngen le thupi, tua sung ah thupi bel tan ci lan na thu ngen bang, Salam lai at pa na, ni khat na tawm salivei ngen ci. Ina, Salam 119 sung na sim dong te, bang san sia ka na yong dong, salivei ci. Ina salivei Pathian tho thu ngen ama ka pok te ci. Ina i ko leng a, lo kuan na sung ah bang ci te na lungdam na ko tonton. Ina thu ngen te phawng zong na, lungdam i ko. Tua lungdam ko sia, banghang lungdam ko tu, thupi bel sia, hong tat na sia hu na lungdam ko tu tonton. Tuni Topa nangma hong tan sua na, thisan na Topa ci nang sia lo. Koma nangma zaw tawm, Topa nangma tonton tun na sung ma, tawm zaw ko ka lungdam i ci te sia. Damna i ngen zaw ko te sia. Ei le hi te, thupi kau. Topa nang hong pui mi ngen. Tua sia ko lungdam i ko tonton sia. Ni sim ni na, i ne sia, ni sim a ne a, ne ngawl a, pau lap i zong pa na yo. Lai ta sia, na i ke ngawl te pau lap ki zong, hong na ngawl, ci nong ngawl, bang nong ngawl ci na, thu ngen sia sia, eima oi sung bei sung sung, mawtaw hong kia i taw sung, ciang bek liang kia ba na kia i sung, ciang in i mu ngawl bun sung ti na thungen sia, Topa taw ki ni ko mi nge te, po ha na mi mu in ngen, ta bun mu in, mi su ta thung si, te si dong tuan hao ni, ti si dong po to, po bi pa ka hi na le thungen tawntung tu ci sia. Ciang in nuntakna sung ah, biakpiak kikhopna thupi sak te hi tu hi. Tua sia dong bai piang le maw. Upa te in biakpiak kikhopna sia thupi, a ze na, thupi sak maw. Pawi na biak ki. Pawi sung maw tu ko, ke ya hi le. Ci in keima kisam, Pathian ki mu na tu te. Biakpiakna sia thupi sak te hi tu hi. Pathian biakpiakna taw, ngawl nang te, Pathian kung a zuan sak te hi tu hi. Biakpiakna sung dong ah hong kil ngawl a, hong kil zong in tua. Ei zong tua, a kai zong tua, ei kai. Eima zong biakpiakna sung. Mipi te, biak nawn keng zong ngawl tam peu na. Biakpiakna sung. Biakpiakna tua hong kil na tua ciang dong zong, a kai zong in. Upa te, i kim pam te. Tua sia, Pathian taw kizopna sung ah a kisam te, requirement sia. Na sia pai sau ciang in, a kisam dong ni maw te, tabang ki cing bale, bua ma bale le, man ni bale ci le ci bangma, tu pawlpi pa sung ah, a thupi te, ama nasep tu sung ah, a thupi te sia thungetna, kibiakna, ama sung ah muanna, te teng, kong ci na hi, Topa kizopna sung ah, lak ciang lam sung ah, a tung lam ci. Ciang in upa khat tu, mipi taw kizopna, tua sia, ciang in pi sung ah pai pi sia, tu nung ci mama. Vertical le horizontal, tua horizontal ci pai sia, upa khat. Manward relationship ci a, mipi te taw. Tua sung ah khat na, thutak taw thinsauna taw thu kual ci hi. Tua sia le, til na sung ah Timothy sung ah tam mong ko na tu masa sung ah, thutak taw thinsauna taw thu kual. Thu se kual ken kon kual na, tua sia sung ah, thutak in kual zo kua kha sa. Ciang in thin khat tawntung maw ti di ci. Ya ko lai ciang tua sung ah, no te tu in tam ciang na nga ba bang ti na thin khat ti ci. Sik na kua si lo tu. Tua sia sa. Thu ma thutak taw kam sun tu a. A mu a kam kian tawntung ti hi. A sia zong i kian la tu ma. Upa te hi ngawl si ko pi kian ko ti hi. Upa te sia, a kul ba liang pau liang zong ti hi. Thu ma kong ti di ti. Ciang khamthei nguithei le zu le sa taw ki di, thi ngawl taw ki ci sia. Ciang, lu huai ham dei ngawl tu hi, ni lam sum le pai, thupi sak masa te, Jesus dei ngawl. Ye kie su tu kisai in, Timothy masa sung ah a ci bang. Ni ne, tu laitak i yo ka, se tu sia sung ah tam ma. Sum le pai dei na. Pathian zong masa te ki kong, Pathian in hong pai hong sa tu bek ci sia in, lungmuang khat sia ngak nging nge le. Salan som yu lu, lu som tu bang ci. Kei hong thim di de na hong hina hong ma, kei Pathian kei hina hong si. Be still and know that I'm God ci maw. Be still, hong nging ngin ci. Tua sia tu, tu laitak i buai buai sia. I nuntakna mai tong ta na. Ci la sa ta nunta lai liang. Sum le pai bang hong de ma hong i ti hong kei ti, tua sia kam sa na. Pathian muang ta, ta te dong hong bai ta. Nang te in keima sa, keima hong he ci. Tua kom in Pharisee te bang in, a sa lu pi na thunget ngen dau. Ngen na bang sia pa ap tawntung yu na. Thungetna tung taw ni na hong piak po sia, hong piak ngawl lai om ta, hong piak piang om ta, dam bo hong piak tu, hong piak ngawl pi tu. Ka teng sia, Pathian, ei sang pan om lak Pathian sang pan, Pathian sang pan sia, i thin taw tong, eima sang pan in, i ngen tu. Ciang sung ah khamthei nguithei ci sia, ama banghang sia hong ci ziam ci le. Eima tu lal na soi. Phattuamna. A sa tui za ha na i zang ni sia le phattuamna i tha tui i ta do. I sia sung ah. Zu kham tawntung te. Khamthei nguithei a sang zu le sa ci sia. I thin sung, tua sia lai thin na zu sung ah mi. Pathian sung ah hong om le. Tua sia de maw. I thin sung ah Pathian tu na. Tatsat ngawl in i thu nang enu ni ciang Pathian taw, tatsat ngawl in i kizom tawntung nuam ci laitak. Bang taw kizom ziam ci le. Zu le sa, za kham teng ci le kizom ciang in, tua sia sung ah ki dia laitak. I ngaisutna i sun ko i sung ah, Pathian sung ko, om ma kak ngawl tu hi. Nopsakna sia om sa ya. Zu bang kham yu ni laitak in nuam kisa yu. Yua kong tok kong ciang dong him si, mui si wong tok bangma. Nuam kisa, nuam kisa na ci sia zai na, Pathian sung nuam sa la. Tu ni, nuam loi ki ta mi na. Zu kham hu na nuam ki lel sia om bang ma, Pathian thu sung nuam sa ki lel tong la. Bang na ta nuam ki lel ci sia sung ah, ama thu sung nai. Tua na sung lel bai lam sam tu zong sung ah, Timothy masa lel tum nuam lel sung ci bang ma, zong kes ka. Zong kes ci sia zong a, tua bai sung ta ki sia ma zong kes. Tua bai. Zang upna sung ah, khauh te ci tua, upna sung khauh te ka ci ciang in, kei piang ka zo hi, kei Jesus ne zo hi, kei so te zo hi, tam tam nun ta na, Pathian hong piak sia, a lungmuang sak hi ci sia, upna sung ah khauh ci sia, upna le ci na, a khial le zong te ki muang ci, ai tu la ta, ai na zang. Ki va zang, pawlpi sung pan, zia sung pan lungkim ngawl, pawlpi pan, te khong lung, khong ki ni zang ma, a pawlpi nusia, ci pawl ngawl, pawlpi dang khong tai, pai ci pawl, te sia cim khong ngawl na. Ni cim su. Pathian na cim su, khong mi ni na, ni cim su, cim khong na, khong na. A ngaisut. Khensatna tua na lei tung pilna le, ngaisutna te, tung ding maw ci ci maw, tua sia zong a thupi ma. Khensatna ci te, bui zong ding, Pathian kammal taw kisi maw, kisi maw. A lai tua sia kisai ci maw bang ta, sia lam tu ka ko ho na, sung na, ci sia na, Sang ngam te, pua kan na, na ngam dok te na. Tua sa lam na mut na thu sa san na. Mi bang na na puksak tu zeng na. Ma tol tu na. Tu nong kong nong. Sa ba zu mong tu kong na puksak. Ma ma tu zeng nong ma pa, tu la Topa zu ma tu zeng. Tien tan kong tu zu zeng nong. Kong sa na sa tong kong nong sia. Sa nong tu zu na puksak. Zu na sa lam tung na. Na bang na na puksak tu zu. Sa lam zu ki na sa ka zu. Zu ma zu. Ka hoi ka sa ma. Lai Thiangtho sung ah Topa Jesus in, na puksak uh ci na, puk te na puk uh ci na, a phong te ka zo ci. Man pai lian maw. Lai Thiangtho ci sia phong ziam ci sia ci sa phong. Lai Thiangtho sung ah, om te zo phong puksak uh ci na ma uh maw sung ah, a puk uh nui sung phong, a ke puk te lian ci bang lian. A lai om ci bang lian la puksak lung na ma. Puk te maw te phong sia, thu niang ci pai. Tua bang, Lai Thiangtho sia, Pathian kammal sia, tua bang bo zang tua bang, Lai Thiangtho sung ma ah om sia, tua bang, thu sia Pathian kammal tua bang, i do ke sia, a thupi bo. Ciang, paubang ngawl te tua, Pathian zak te tua, seam nuam te. Hi sia thupi ma, paubang ngawl ci sia hong le, paubang ngawl ci so hang sa sung ci bang ma ko ma om bo. Kom, a zong, paubang ngawl ci sia i mawna. A pulak tuan tu sia paubang ngawl ne. Pathian mai le mite mai i khial le ci na, i le khan ne sia paubang ngawl ne. Te sia tua, tua ciang a, Pathian sak thei na seam nuam te. Pathian na seam nuam te, i seam nopna le bang le no. Nang Pathian na seam nuam te bang, bang na ngaisutna zo. Pathian na seam nuam ci dong nong song, a bang ngaisutna zo. Pathian na seam nopna sia. Tua sia thupi. Timothy sung ah ci bang ma. Upadena, Pathian na seam nopna, Pathian na sut na le, lam pui seam nopna, a nei nuam te sia. Pha sang te hi ci bang ma. A nai te zo sung ah Timothy sung ta, thu pha sia ni a sang te hi ci sa no. Kong mon so a u chuk cin ro. Te thok te nyat te. Ne sa ro cu. Cin ci no te so ma. Te na, te sep nopna te sep po. Te sep nopna hi ngawl a. Mun maw dang khan. I ta ket sa mun maw dang khan. Thu nei, i ta zong thu nei nopna. Te bek lam pui nuam maw. Zong lam pui po khan sa lam pui pha ci sa. Lam hong pui le tua. Ama thu nei nopna taw lam hong pui maw. Tua sia thupi. E sia kiang nuam sia. Thu le nei nuam sia. A lam le pui nuam sia. Tua te, a bang maw sia khan maw nuam. A suan ta. Te sia tu ni Pathian suan ne sepna. Ho du pa te te na. I nei maw tu sia thupi. I nei maw tu han sia te tu. Ni te i le. Sia te me ne. A zong, te sia tu ni na ne zom lam sia khon khan tom tu. Pathian mai mite mai. Mai maw. I ki pawl sia ta. Pathian mai, Pathian in mu ni ni na. I tak tai maw na, i tak kon mu, mawna thiam bu sia, hong mu ni ni na ci sia. Pathian mai, pa maw sa maw sia. A pulak bi sia tha tu hiam, mite mai pulak ngam maw. Mite mai pulak ngam ba na le tua ngamtan sia, mite sung ngamtanna hi la. Bang mawna, pulak maw. I na tu ni, i khial no, khial bang maw. Pa sa le lang sia, sia lang, pa sa le lang sia. Ta pa ki Ke na, te sia tu ni tu pi. Mite mai ah, Pathian mai ah pualak. Koma lak ma lak pualak ma bang ma. Mite mai ah zong ma pualak. Pathian na i nei ngei sia koma pualak, koma la ma ngei sia koma pualak ta bai tong koma. Te mite mai ah te sia son ngam te ma ma. Pil ta. Te tu ni, mite mai ah zong ma, ngam ta na te, pualak ngam. Te sia upadi, chin ni sam. Zang na, leitung pilna, lai hai su ne te, tung zing, ma tung. Leitung pilna, ka ci bang ma, thu ni nong na su na, OK, degree na, bang doctorate hi bang, degree bang da ma zo. Ci bang ma leitung pilna, zang na ki, leitung ma, ka ci ni nong za, ci ni hi bang, bang hi bang, ci ko. Ta sia le, tu ni a, i din mo tu sia, Thu nei nuam na, Pathian nuam, Pathian na sep nuam na sia, te sia sia Pathian te nuam. Sia ngaisutna taw ma zing. Te sia ba i zing ngaisut. Ta ba hong pai ba i zing ngaisutna taw ma zing sia tam taw ma. Sia ngaisut sia na te sia tha i hong hil na hil la tu kan. Na zang lu kam nong tung taw nong hil i kham le. Te sia i ngaisutna sia taw pa taw ma, i ma ngaisut tong le sia taw nong kam sia tui mawl. Te sung i pet sung i dong i da sung i dong i mu. Sia Pau bang mawl te hi tua, Pathian sak te tua, siam nong te hi tui. Thu nei nong bek tua, Pathian na siam nong, hi mawl tu hi ci sia. Tua na, zi pasal khat bek a nei, zi khat bek nei, zi khat bek nei ci te le, zi nei ngawl tangval te zong, upa zong, kel thei hi ci sia tu ci a. Te lak sung ah, te mai tui kong te lai sung ah. Zi khat bek nei ci te le, mei ngong te maw, nei ci. Te sia, zi nei nei ci nai maw. Sia zi nei ngawl tangval te zong, upa zong, kel thei hi ci. Tua sia sia, Baptist te sing ka na sung la hi. Ina upa zi zong, tangval, upa na, tangval kong te, upa hi, hi ba la ci tong hi, bang dong hi tuan va. Ina i si zang sung na, te sia te tu na, tangval te zong, upa ma zong, hi ba li. Sia na, pasal khat bek, zi khat bek nei. Sia te ke sai. Sa te ngam sung na. Ke kum ke, song le te kum ke tum sia, song ko le ni, sia na, la bu po ke te na, ko le ni sia te sa, ke te lai, ke si ke te ma na, song ko le tum te te ma. Te sa lai ta, ke ma te ke ba ma, pa da le ni na, ke ya, ko ka po te, te te ma, ko sa pan. Pa ra lian ta long te, pa ra lian ta ma, ama zi ni nei, tua zi sim ma, a zi masa sia nung ta lai ni ma le. A ngei ni ma tong, no. A takpi la di sana son tong. Te sia va, ka ni a, pang ki kan kuat. Pang ki kan kuat, pa da ma zi ni nei. Kei sia zi nei ngawl lai. A nei ngawl sia le, a nei sia. Sia, nu, cia mui ko na ci zan. Ka sia le nei ngawl lai, kei lai. Te sia u bang. Ka sia le na va, nei ta na, kei te maw. Kei bi ba le la, ama ai kum cia na. Tu, ka si ta ki maw ma. Tua cia na, si ko le tum kum ki maw, tu ma no. Ong ke pai pia pa le ordination. Na sia bang sia, sia pa da bang sia. Baptist te na, pi ma tung in a, maw hi ci uh na, ama maw tang pa lo di de, tang ku minister ki po na pa, na, in te dong pa lo pa, ma na ordination sia pia zo. Kan ve sia te ordination sia, a thupi bel hi to na. Ordination po sia, sil lem long ti long ti to na. Tua a thupi bel maw na, tua sia sia hi ne sia thupi lo. Tua na mite na, hong sak te na tu, tua sia sung na. A zi sung, zi tung zong ah thuman tu, pasal, zi te zong na pasal tung ah thuman tu sia te, te sia sia, upa te bek maw sia te zong, po pin tam po ti. Sia na, zi khat bek nei tu hi ci sia na, te sia sia, tam ma, tu sia ma pau va ti tam, te sia sia. Kei sung ko te ko. Innkuan sung thu nei hi, thu nei tu a. Te koi innkuan lampui zong thu nei hi, thu nei ci. Ina, innkuan sung ah thu nei sia pa ni hi. Tu sia tan kong. Pa ni hi bang ma, pa ni sia sia innkuan lampui. Ina, sung ah kong son ngei khat, Falam ah, po tong ten tong maw, zing ti om le a pa. Sia sung ah, Falam pa te zong zing a, inn bang kot tung ah kia sia. Bang a ci ci le. Kei ma hi inn hi a lampui kei hi ci. I'm the leader, I'm the head of this house. Hi inn sia hi, lutang kei hi, ci le noi ba king sin and therefore, ci le ma ngat, tua ci ang ci. You must obey my wife, Bilbel. Ka zi thu na ni vun, ci. Ama happy na in, ka zi thu na ni vun, ci. Inn ah ci zia hi, sa pe ma Bilbel ke yu ma head ci zia ma ma zong, kumpi na zi mi na na, mun tu ba, bang zia ma head ma di ki ta, nasep na kong sa zia ma la, lampui ko ta. I'm the head of this house. Therefore, you must obey my wife, ci lel lel tana. Hi sia te sung, te sia sia, i pat, a hawtawn. Pa dinmun sia sung ah, pa dinmun, innkuan sung ah, a hi taka hi sia. Timothy masa, dinmun, lau sung ni, sung na, sung mun tua teng sia sia, tu ciang thu kizop to na le, min ke thu kizop na. Tua te, tu ni, sia i zak tawntung dong ba, te ciang po hi kale, tu ni i ngaisut tu, sia ngaisut tu, thu te ti, tu sia na ngaisut mama le te. Pawlpi a tu nuntakna ki ap ma, siampi te. Ko siampi siam te sia, nuntakna a hi ni maw. Pathian nasem tu sia ki ap. Hi na, Pathian na sia part time ni maw. A ci ciang, tu sia ki ap na ci na. Ko ke Pathian nasem tu sia a ki ap pi ta ni te, a dang bangma na ci po. Hi na te sia a ci na siampi te, priest te, bishop te, pastor te, minister te ci na. Ci na, Pathian nasem tu a ki teal te, a ki teal ci po tua te. Pawlpi mi te na, ki long sia ci hong te a sia Pathian nasem na tu, a ki teal te. Deacons te, deacon lupi te. Ciang na u ham te, ci te temple sung pan na, temple sung. Tua kong na, pawlpi sung nuntakna ki ap te thupi zong, ki teal ap te thupi zong, ci ngai sung. I khen sa te po le te, a mun a hun sui po te. A ki ap te, ci tong a liang, ki ap te sia, bang si tang na, ta sum ni sum kong lam keng a zo maw. Keng a khan to keng a bi kong. Hi na kong ma minister te, hi na minister te tung sung ah, bang si tang ki hi na te na, thu tuam to, nong piu, nong pu ci te song khan sa. Te sia na tu ni te tu maw, kua vo le, a ki teal te pawlpi sung tu te pawlpi mi te pawlpi ah kilemsak tu hu na a teal te, upa ti peuh na thu nei tu ki zo. Hi ni sia sung ngaisun sia in ngai na, a mai ah i son sia te in zia. Thunei nopna maw, lampui nopna maw. Lampui na taw thunei nop maw. Tua bang lampui tu, sep tu hong ngo ma, siam tu ngai a ci ziam. Ci sia te zia, sia tin mun na i nei tu. Hi na, tua sung ah, hi dinmun sia sia, Pathian nasepna sung ah, Pathian in na a seam sia te, a ki ap te sia a hu tu ci sia dinmun hi. Hu na sung ah, thunei nopna i tuan ngawl tu, a zaw to tu hi, keima lampui na hi ci sia te sia, upa suak thei ngawl. Ki-apna hi ngawl te sia. Hi na, a khan ve sia, ki-apna le ki tealna te sia ki la to tu, hi na te sia sia, pawlpi to to ma te sia. Hi na, sia kong te thakhat thu ciu pai ci kong dong om hi maw. Koi sung zong te, ama ngamtanna tung le ama kinna tung, a ki am tung mu thei le leo le. Sia ki khen sa te ma dong, ki tha ba, a hi dong, bangma po dong na, pawlpi a tu na, Pathian a tu na, a ki ap te sia sia, a sa ki teng dinmun na hi a, a ki teal te sia, upa te dinmun pi ti sia khen dong. Tua ciang na upa, tu ni sia upa te thu sa ti kong na. Upa te sia, tua ciang na tu, ki sam teng po, kicing sa va teal tu maw, a ki teal han ciang tu maw, mi vo le khen nei hi zen ci sia. Hi na, a kisam pa, tu lai tak na, a thupi bel pawlpi upa sia sia, 12 a tu ci tu ve le tu maw, i tu ni ta sa ni sia ki ki pat sawm pa si kong. Hi na, tua 12 kicing sa va teal tu maw, tu ni vo le, a kicing sa va teal ngawl tu hi ziam, ci ziam maw. Tua sia zong ngaisut thei ziam na, khen nei tu hi ziam. Kicing vo le hong khen tu hi ziam maw. Sia. Hi na, kicing zo vo le, koi teng thupi sak sut tu hi ziam. Hi na, sia kidokna, i ngaisut tu tu ni, i teng khan sa sung ah. Thin sung ah te koi tuan tuan tu. Kicing zo vo le, mi kicing zo vo le, a bangbang hong tu ziam. Hen ta kong sum sa mong ma, ang kong pawlpi dong pasa keng ciang, po kong ki ngawl ciang, sali dong pha ngawl dek tang, sali ki pha dek ciang dong sia, pawlpi mi ciang bi ci sia, pawlpi pan ki pan dong, tu ni ciang dong, sawm dek kum ciang, kum 30 val pai, sawm dek kum ciang, tu kum 30 na kum ma, tu na, ki kham tu le le, kong mi ta na, kong pai ba tu, pasa bi ma na, tu ciang ki liu lo ko, ma zong hoi le tu ngawl sum ke liu pi, pi buai te. Ci na, hong ki tai hi. Hi na, a pawlpi om, a pawlpi sia zong ki nei ngawl tan, upa te lampui. Tu ni san lo pi sia. Pa dinmun ah, hong ding upa te in na, hong lampui, tu ciang dong dong na, a hi thei khan ma, ci tong, a nung na ki suang le. Zo kong, pawlpi upa, bang za ta thupi ziam, upa te sepna sia sung la, kicing zo ngawl kale, sep po hi ci na siam teng, tua tawn dong na, pa om ve. Tu ni dong, upa te ka po sia, kicing zo ngawl tu kale, sep nopna le kipiak nopna le, thunei na, lampui nopna, thunei nopna le ngawl na, tu ni Pathian in na tan kal suan pona hang, ka ni te no, om to tu sia sia, Sia te wa te long kong sia te, ong di ko le, ong di ngol te, ku so tu le, nang ku lo, bang kisam na le na ci, tua Din Mun zong ko ku ka te ne ne ku te, ci sia ko. Do je na, a kisam na, a kong sia tua, bo na, constitution sung mo mi be ci, kisam tu ngol hi be ci to. Ta tu i san nok ciang, constitution sung na tu ba ci hi ci, ta bang lo na ki constitution sia yang mo ci mo la yang na, kisam tu te ngai, tu te ngaisun ya mo, le tua ong bo bo le, min le za tung ton zong ni na, po tu ba te tia hi tu hi. Ne na, ZBC ci tong a, tu dan CBC. Tua kikhoppi sung a, tu nung ciang dong sia, association 10 le, tu ciang le 10 le lu kong suk pi. Tua sung a association a lien sia sia, Falam to, Khalkha to, Thantlang to, KBBA to, ciang na, a lu na sia, a lu le to, tu ni, ama te Big Five ci, ci nga ci ci na, ciang. KBBA sia kol, kol ti. Song na, Thantlang, Falam, Hakha, Tedim, yu deng mong a, Big Five. Tete sia, kum sim a kikhoppi om yu. Kikhoppi om sia na, ba ma hi om si le. Paletwa dong tam na, tete sia mang sia, tete sia sia mang. Ama te GS te. Tua kikhoppi hong pai ni tua, piang ma ni kule ni khat bang pai, tua sung zun tha sung tu la tan, pai em lo wot hong ciang. Falam dong ma, wot pi tan Falam dong piang pai. Hong pai lo nen sen Falam pan na, nipi khat sung bang tu. Te sung ma, tu ki kum tua te ni ta san di bok sim kong, sim sam kong, ta hun kong, si kong ki pia. Te sia sung ma, a bang kilom mon na kam cim si le. Paletwa pi pan na, kum 10 kum 20 ki pia sia, siam te pai. Thunget dong kha le ma ma, thu son dong ma ngi ko. KBBA ci ko, Falam Thantlang, ci nga ci sia sung pan a upa lelel te lai ke dong sing wa, upa mo, upa bang a upa lelel ci dong. Bia me sang a ye cia sung be a siang te te a ye sui sien lien ye kong te te yong ne ni yang a. Ina kang sang jing a, a thang sang te bang na ko ta tan wei pai si long a thunget na kong khai long kong a ko sung a cien te. Ina hite sia bang het na ziam ci le, i sia sung a min le za tung ton ni na. Tiak thei tu ziam ci sia min le za a nung background tu mi ki tiak sia ni. Te sia i dong wan tu ni ei a po tu pa te dia bang sia a nung le a nung sam le min le za te tu ma ki tiak tu ngo la. Tu ni na a kilom mi ci na po tu mi tiak po i mu te mi tu. Ci na ei ma ma zo pa i na, tu na a bang kilom mo la bang kilom ki ziam ci sia sa ngaisut thei ke tu sia. Ko ni na a ciang mai lok sung a, a nuai a reference na a ring yu ten sa a ke mai a bu ka sim ke sung pan a kong belap le ui pom distinctive ti sia sung pan a kong lau sa hi na. A bu nung upa te mai nong ket sak sau a Bible study sia sia thuhil na, thu kikup na, hi tong ci bang man a. Ya, i man ki long ka sa na, dikon te thu sia tu na kikup ki ing. Ba nam sam na ma, i sia betel bang na, ma ke word by word sia, i di ma zui ci sia na, a zui tui tun boi na ya. I man, i sia thei na tu, ki thei na tu le. Oi bang ilang ke long bang ci na, pumkhat na, ngaisun na khat na, long khat na, kang sun ke thei na tu, upa te tu ma ni na. I sia thu om pala i tong i. I sia sung a kilom mo ne sam le zong ki kuk thei tong i. I sia sung a a lo tu om le zong te te ong ngaisut thei ku. I ma le i ma ki si te na, Topa na amai ong hil na le pa jing Topa ong pui na te na, Topa ka jing te to pe ta e. Amen. A lo da.